بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تیوہ دنیا ٹی زبان تا دے قوم آک بولی تیٹی ہیت کروکا مخلوق آک اڈ ترسا بننگ ٹی ءِ، ہراکہ 21 فروری مچ دنیا ٹی لمئی آ بولی تا دے۔ ہنداہی حوالہ اٹ خضدار جھالاوان ٹی ہم براہوئی اکیڈمی نا پارہ غان نن ہم اسہ چنکو زیبا ءُ پر رونق ءُ دا ڈغار نا جھالاوان نا علم تو شوق تخوک آ، ادب تو شوق تخوک آ، علم دوست، ادب دوست، تاریخ آن پہہ واقف آ تینا معزز آ محترم آ کل مہمان تے تکلیف تسنن۔ کل آن مست نم یقین چارے ہراڑے بلوچستان انجینئرنگ یونیورسٹی نا پن بریک تو ایڑے نن ملک ئنا ہرا کونا مریک، ننا کاٹم فخر آ بڑزا مریک کہ داڑے اسہ جوہرو اسہ یونیورسٹی موجود ءِ، ہراٹی قوم ئنا چناک ورناک خواننگ ٹی ءِ۔ و ہنداہی یونیورسٹی نا وائس چانسلر، علم، تاریخ، تعلیم تو محبت تخوک آ ننا شخصیت محترم میر سہراب خان بزنجو صاحب کہ ننا نیام ٹی موجود ءِ، اوفتا منت وار اُن کہ اوفک ٹائم کشار ننا دا پروگرام ءِ رونق و عزت بشخار۔ ہنداہی وڑ اٹ اوفتا لگ ایمونان محترم اسہ ننا ہستی اس، ای وخت اس تینا ذاتی آ نجی آ مجلس آتے ٹی میر عبدالرحمن زہری صاحب ءِ جھالاوان نا چہرہ یا جھالاوان نا پیشانی پاؤ۔ میر عبدالرحمن زہری صاحب ءِ بیرہ اسہ جماعت و پارٹی سے تو منسوب کننگ، ای سمجھوہ اونا شخصیت تو انصاف افک۔ ہرا وخت آ نن ہوش سنبھالانن، ہرا وخت آ ننا پہہ مننگ نا وخت مسنے، تو میر عبدالرحمن ءِ نن اسہ پارٹی سے نا وخت اس ہم نمائندگی کننگ آ خنتنن، بلکہ او جھالاوان نا دا جاگہ نا غریب انگا بندغ آتا، دا جاگہ نا مزور انگا بندغ آتا او ہمیشہ توار مسنے۔ تو بھاز خوشی نا ہیت اسے، مہربانی میر عبدالرحمن زہری صاحب کہ او تکلیف کرینے داڑے بسنے۔ اسہ ننا ہندن محترم شخصیت اس ہراکہ علم و ادب، اونا دلم ہم علم و ادب، ہیت کننگ ہم علم و ادب، خوش دوست ہم علم و ادب۔ محترم نور خان نواب صاحب کہ اوفک کئی کتاب آتا مصنف ہم اریر۔ اور داکان مست اوفتا تعلقات عامہ تو تعلق مسوسس، تعلیم نا پد داسہ ننا خضدار اٹ اوفک ریجنل محتسب نا حیثیت اٹ داڑے فرائض سرانجام تننگ ٹی ءِ۔ نور خان صاحب کہ کوئٹہ ٹی ئسک، اوفتے تو کنا رابطہ مس، او پارے کوئٹہ ٹی جمعہ پروگرام ٹی تینے ہر حال ٹی سر کیوہ۔ تو منت وار محترم نور خان نواب صاحب نا کہ اوفک تکلیف کرے، پروگرام ءِ رونق بشخار۔ ہنداہی وڑ اٹ اسٹیج آ تولوکا بندغ آتے ہننہ، ماشاءاللہ نن خوش قسمت ان کہ ننا دا کل شخصیت آک ننا توار آ مچ مسنو، ہرافتان کل تا دا جاگہ نا معزز و معتبر سماجی، سیاسی، قبائلی، تعلیمی دا دنیا ٹی اسہ تینو عزت اس تخرہ۔ عالم جتک صاحب نا علمی خدمت آتے ہنن، قبائلی خدمت آتے ہنن، سماجی خدمت آتے ہنن، اونا بروکا نسل تو مہر و محبت ءِ ہنن۔ تو محمد عالم جتک صاحب اسہ باوہ اسے آن بار کل کے ننا مونا بریک۔ تو عالم جتک صاحب کہ اوفک داڑے تشریف ایسنو، اوفتا منت وار ان۔ ہندن داڑے ننا ادبی، سماجی، تمام ای سمجھوہ ہر طبقہ فکر انا روح روان محترم سلطان احمد شاہوانی صاحب کہ او تینا پن، او تینا کردار نا تہٹی اسہ انجمن اسے کہ سلطان صاحب اگر وخت اس کائک، خضدار جھالاوان نا جاگہ سے نمائندگی ءِ کننگ کے، او وخت آ نن ہندن بے فکر مرینہ کہ او ننے شاعر ءِ انت پیش کیک، ولے کہ دا بندغ آک ننا تاریخ، ننا فلسفہ، ننا عزت ءِ چار چار خلیکو مریک۔ تو تو سلطان شاہوانی صاحب کہ براہوئی اکیڈمی پاکستان نا مرکزی جنرل سیکرٹری ءِ، کہ اوفک کرسی ءِ صدارت آ تولوکو، اوفتا مہربانی ولے پارینے کہ اسہ پروگرام نا بالکل تینا کینسل کرے، سلیسر۔ ہندا ہی دور اٹ ننا محترم مولانا محمد صدیق مینگل صاحب کہ اوفک اسہ جماعت اسے آن تعلق تخرہ، او ہم جمعیت علماء اسلام نا صوبائی نائب امیر ءِ۔ لیکن مولانا صدیق مینگل صاحب ءِ ہرا وخت آ نن خننہ تو اونا جماعتی نمائندگی آن علاوہ ہندا ہی دور اٹ مولانا صدیق مینگل صاحب نا اسہ بھاز بھلو شخصیت اس ننا مون آ بریک، اور بالخصوص اونا علم دوستی، اونا ادب دوستی، اونا زبان دوستی قابل تعریف ءِ، منت وار ءُ۔ ہندا اسٹیج آ بریوہ تو اسٹیج آ تولوک آ ننا سیاسی آ، قبائلی آ، سماجی آ شخصیت آک ہراٹی تولوکو کہ او گڑاس بلوچستان نیشنل پارٹی آن تعلق تخرہ، گڑاس پاکستان پیپلز پارٹی آن تعلق تخرہ، گڑاس جھالاوان عوامی پینل آن تعلق تخرہ، گڑاس بلوچستان نیشنل پارٹی عوامی آن تعلق تخرہ، یا پی ٹی آئی آن تعلق تخرہ، جمعیت علماء اسلام آن تعلق تخرہ۔ اوڑان علاوہ کہ دا جاگہ نا علم و ادب نا شغف تخوک آ، شوق تخوک آ ننا شخصیت آک اوفک داڑے موجود ءُ۔ تو دا کل ءِ است انا حب اٹ بخیر پاوہ۔ دا نما مہر و محبت، دا نما علم دوستی، دا نما ادب دوستی ئسکہ کہ نم وخت کشارے، دیر کشارے، داڑے بسرے، ای نما بھاز جنگ ئس مریک۔ ای ہنداڑتو اوار اسہ پڑو ئس الیوہ کہ لمہ دنیا نا عظیم ترین ہستی ءِ، لمہ نا محبت لافانی و لاثانی مریک۔ و اینو لمئی آ بولی تا، لمئی آ زبان آتا دے۔ تو نن لمئی آ زبان آتا حوالہ اٹ نن کوشش کین تینا زبان ءِ اوٹی لکھن، اوٹی پانن، اودے سرکاری سطح آ ذریعہ تعلیم مرے، اوٹی نن سی ایس ایس نا ادارہ ٹی تینا زبان ءِ شامل کرفین، ہخس کہ بلوچستان نا زبان ءِ۔ خواہ او پشتو ءِ، بلوچی ءِ، براہوئی ءِ، سندھی ءِ، تاریخی طرف والے، دا کل ننا زبان ءِ۔ او دا کل زبان تاریخ ءِ۔ او دا زبان ہر ہمیشہ، ہر وخت اسہ گلدستہ ئسے نا مثال اٹ داڑے رہینگا۔ و دافتا محبت لاثانی مسنے، مستی ہم ان شاء اللہ۔ ہندا ہی ڈول اٹ چونکہ داڑے اکثریت نن براہوئی ہیت کروک آ مخلوق نا ءِ، تو نن تینا زبان ءِ، براہوئی زبان ءِ، اوٹی لکھن، اوٹی پانن، اودے مونی دین، ترقی و ترویج کہ براہوئی زبان نا نن دو کرے۔ دا خاطران کہ نن ہننہ علم و ادب نا میدان آ 1293 ٹی ننے اسہ براہوئی نا کتاب اس ملک، ہرادے کہ 1293 عیسوی پارہ۔ مولانا فقیر محمد تو 15میکو صدی ٹی دا لکھوک آک امر لکھو، ہرا حالت آک مرور او زمانہ ٹی، لیکن او زمانہ ٹی ننے کتاب آک ملرہ۔ ہندا ڈول 1916 ٹی، 19میکو صدی نا اگر ہرا وخت آ نن 18میکو صدی نا اخیر ءِ، ہندا 1880 آن تو مکتبہ درخانی نا اسٹی ٹی صدا ہزار آ کتاب آک مسر۔ مولانا محمد عمر دین پوری، مولانا ناظم زیری، کہ او قرآن پاک ءِ براہوئی زبان ٹی ترجمہ کرے، 55 کتاب لکھا، تو دا اوفتا خدمت آک۔ اینو نا وخت انا بندغ آک، نن تو وسائل ہم بھاز ءِ، نن خواننگ کینہ، لکھنگ کینہ، لائبریری ارے، تو نن تینا زبان ٹی لکھن، نن مطالعہ کین، نن مونی کان۔ ہنداڑتو اوار ای نما کل انا شکریہ و منت ءِ ادا کیوہ۔ اسہ جملہ اس بار بار کنا است آ بننگ ٹی ءِ، زبان دوستی نا قوم آتا حوالہ اٹ اسہ رائٹر اس کہ داغستان نا ئسکہ، پیرس آ ہنا، دا رائٹر پیرس ٹی ہنا اسہ ادبی ءُ محفل اسے ٹی توس، تو داغستان نا اسہ ورنا سو تو بسم اللہ پائی، یعنی اراکان بسوس، ای ہمو جاگہ نا سے، اوڑتو اسٹ ایلو اوفتا تعارف آک مسو، پارے فلانا کنا بابا ءِ، فلانا کنا لمہ ءِ، فلانا کنا فیملی ءِ۔ تو دا ورنا تینا تعارف ءِ اوڑتون کرے۔ ورنا نا پن ئسکہ رسول حمزہ تو۔ تو رسول حمزہ تو او تینا تعارف ءِ کرے، ہمے مار، ہراکہ بھاز وخت مست، 30 سال مست او پیرس اٹی ئسکہ۔ تو اودے پارے ہناس واپسی آ تینا سلامی ایتس اور کنا کل ءِ، کنا لمہ بابا ءِ، سیالا تے ایتس اور اوفتو کنا حوال ایتس، تینا اراٹی درے، تینا فیملی برام کریس، اولاد آتے نشان تس کرے۔